Tenyih kahtoknyu me Israel a country joi haja ngohnang hüyangpoi iman yonge wongnangpu. Shemülam phei me, juteih me hüyange technology me yonge phatpu hüyange hakpu country ja ngohnang. Hatüopa jeng me tenyih, hatüopa Israel country lan jeng iman jing pungao kiki, ütingpa kiki-e, hatüo ilak jing ngohnang. Kahtoknyu country lan aoyin-o Israel lan phei yehokhu. Hangne she ma leppu ja me Philistine lan hei Gaza te shinne Israel lan-e keppu te Middle East country lan Saudi Arab hei Qatar yonge hakpu World Cup noi jemyang phei ngohnang Qatar ma hüyangpoi iman Israel phei hoklak jingne yeyongpu ngenang. Hatüowa hangne she iwante Israel lan yonge wongnangpu jingne she inang she-a tüo jeng itailak ngohnang. Point ja me, hatüopa Israel country jing kahta Microsoft me iya CEO ne ngohnang. CEO shangi ti ipu shi she kema Chief Executive Officer ngohnang. CEO jing full form a. Ünepa jam, hatüo hüke ngoh, Microsoft me ngohnang. Israel kahta Microsoft jing malikpa Bill Gates ngohnang hüyangpoi i CEO na company jing hatüo Microsoft jing CEO na Israel kahta ngohnang. Hatüopa CEO te Steve Ballmer she menang. CEO lan-a teman lep phenpu ja me, teman Nagaland Chief Minister phei noi shak, ünepa jam company üyonglan jing CEO a, India pu hakpalan phei shinne haknang. Hüyange, hatüopa Microsoft pa Bill Gates jing ngohnang hüyangpoi hatüopa Steve Ballmer-e invent ne mengpu ngohnang hatüopa Windows, hatüopa computer me use ne mengpu Windows, hatüopa yenang kema computer-o, laptop-o kamyenang. Tüo jingne i-o yonge hatüo me ngin tüo, i-o hatüo me yonge shinge ngin tüonang. Nyishupa point me, Intel sheminpu company, hatüo laptop phei hangai shemülam phei, computer laptop shemülam phei lingnang. Hatüo research center shiyong shepupa main center-a Israel me ngohnang. Sheyange hatüo Intel sheminpu company Israel me ngohpu-a laptop phei no computer sha lingpu ne yeje hüyangpoi laptop phei computer mong me ngohpu processor shepu ngohnang. Hatüowa iman hei lingpu ngohnang. Processor yenang ma mobile lo kamyenang, ünepa laptop computer hango kamyenang. Hatüopa processor lingpu a, hatüo kahtoknyu me hatüo Intel company hei ngohnang. Kahtoknyu me hatüo Intel company-e lingpu a, hatüowa Israel country me lingpu, hatüowa kahtoknyu me 90 percent khoja yong me üpong 90, hatüowa Intel company jing processor use nang she shingemanpalan-e ipu ngenang. Sheyange Nvidia company shepu, hatüo Israel jing company ngohnang, Israel me ngohpu, hatüopa-o processor lingnang shinang mobile hei laptop hangai computer me halak a. Sheyange ünyei ne hatüo Nvidia shepu company-a mobile me games sheyange computer me wonpu games hatüopa iman-e lingpu ongnang shinang hatüopa graphic iman-e invent ne mengpu ngohnang. Sheyange ülaopa Israel kahta ülaopa company ja ngohnang Dell sheminpu, DELL, Dell sheminpu company ngohnang. Hatüopa-o laptop computer hangai linge. Sheyange Israel kahta jing ngohnang Facebook, Instagram, ünepa yam WhatsApp, Messenger, hatüo Israel kahta jing ngohnang. Hatüopa malik te Mark Zuckerberg she menang. Sheyange jam hatüopa Chat GTP AI me Israel kahta CEO ne ngohnang she inang. Sheyange Google Play, teman-e Google te shemülam phei tongnang Google me tao India, Hindi me ngao te China kahta iman Chinese ngao me jai, ünepa jam tao Hindi me ngao te France lan-e iman France ngao me jai hüke-e, Google Translator tüoke-e, mapu Google kaiye, ünepa question answer tongpu te hoi hatüopa Google me jannang. Hatüopa Google malik-o Israel kahtapu ngohnang, Larry Page sheminpu. Hüyangpoi iya California America me ngohnang. Hüyangpoi America me ngohyapoi Israel kahta hei pheilek ne hei ngohnang pei she taipu ngenang. Ünepa jam hatüo Play Store Google jing ngohnang. Hatüo Play Store yenang kema teman mobile ne ngohpoi kam anang, hansho wengsho ne hei menglak, laptop, mobile-o. Hatüo Play Store pu leppu jam me teman-e, leppu jam me Flipkart, PhonePe, hangai Google Pay she teman India lingpu ngohnang. Hatüopa-o hatüo Play Store me iman-e phot tewün kema, delete ne meng kema, tao kam anang. Tüo jingne she shemülam phei country lan Israel phei wepa ne yemengpu ngenang. Sheyange Gmail, hatüopa Play Store pu iman-e delete ne meng kema, teman nang ne nang ya, tao nang ya, teman-a internet apu half-a cut out ne mengpu ne ngenang. Internet jonpu mepu half percent-a jang jang taipu, mane kam anang ne menglak. Hatüopa Gmail kaiye shemelam phei bank me sheyange shemelam phei Google Play, PhonePe, Paytm hatüopa me use nang. Tüo kaiye jonne tainang. Hüyange net banking-o. Sheyange Android to Google jing hei ngohnang. Hatüo Android yenang kema mobile-o yeke, yejuli oklak, hatüopa Android to men mobile hei no laptop hangai shemelam phei jingne, hatüopa Android ta jilo kihpu, yeji kema mongjang kihpu ngohnang. Sha tao ngaopu YouTube hatüo Google jing hei ngohnang. Sheyange hatüopa Google jing ütingpa iman-e jak form ne mengwangpu leppu jam me, mon me mother church she üyong lapa ngohnang. Hatüo kih-e i jing Sandman company te Alphabet she menang. Sheyange kahtoknyu me mapu shemelam phei Hindi me ngaotüoh, sha tao teman Konyak ngao me ngaopu, hüyangpoi hatüopa to advertise peinang, shemelam phei hatüopa advertise to Google kaiye control ne mengnang. Sheyange hatüo Windows shipu, laptop me jonpu, hei computer me jonpu, hatüo yenangpoi computer kam anang ne hei menglak. Sheyange Israel te kahtoknyu hangne nyampu shi ma, Android te Google jing, hüyange Google-a Larry Page jing. Sheyange Larry Page-a Israel kahta. Tüo jingne mapu kahtoknyu kahtalan Israel phei yohok hupu, yela hupu ngenang. Nathan Anderson sheminpu kahta jing ngohnang, hatüopa Hindenburg shipu news phapu nyoiya. Hatüopa Hindenburg kaiye teman India hakpa number ja she ngohpu, kahtoknyu me number ja she ngohpu Adani. Hatüopa phei lai, hatüopa yemei ja, iye keshipu ja, kenangpu ja she i yemeipu jeng üjingha nyanpu te, hatüo Hindenburg report kaiye nyanpu te, Adani-a i jing she 71 percent i loss yangki. Ünepa jam, iya number 1 me hakpa ne ngohpu, number 20 atte number 21, 23 shupa ne iya hüke tonne shipyangki. Tüo jingne she Israel te kahtoknyu-e nyampu ngohnang. Sheyange Hindenburg phei noi shiyongpupa, tüo Hindenburg-o Israel kahta hei ngohnang. Ite hatüopa, hatüo Bloomberg jing news malika Michael Bloomberg ngohnang, hatüo Israel kahta ngohnang. Hatüopa news channel me jang je, hatüopa channel me aohe country ja te hoi, iman-e against ne menge ngaowe nyan kema, hatüopa country-a 30, 35 percent ngoiye iman jing hake yongpu GDP shinang, hatüopa yeye talak üja she ipu ngenang. Sheyange Oracle Cloud sheminpu kahta, hatüopa computer üyong üyong leppu ja me, bank hei tüo in me jonpu kihpu software üyong iya hatüopa Oracle Cloud sheminpu kahta lingnang shinang, iye linge ngaiyangki nang, hatüopa-o Israel kahta hei ngohnang. Leppu ja me, toiye kelak jingne Tata hei ünu Shaktiman kihpu yahyange tainang, tüo hei LP kihpu, hüyangpoi toi ütan yahlak kelak jingne Alto hei ünu bike kihpu yeje ma, Chota Hathi shepu gari üjoi ha keyang tainang. Tüoke-a, hatüopa bank hei ünu shemelam phei company üyong üyong me jonpu software, hatüopa Oracle Cloud shemenpu kahta lingnang, linge ngaiyangki she inang. Sheyange iya Israel kahta ngohnang. Sheyange kahtoknyu kahta shaopu pak shao hüyange longpen shemelam phe phei shewanpu-a hatüopa Polo Ralph Lauren shepu company ngohnang kinang. Hatüo Israel kahta jing ngohnang. Nyi shepupa me, ülaopa company-a Calvin Klein shemenpu ngohnang. Numan-o ngeklak pak shao shemelam phe me pheiwan pak shao me hatüo ki-e nyanyang phei. Hatüo-o Israel kahta jing ngohnang. Hatüo company-o Israel, hatüo company malik-o Israel kahta ngohnang. Sheyange mapu kahtoknyu me shemeipupa hotel malik-a Jay Blizzard shinang. I hotel mena Hyatt menang. Tüo Hyatt-a mapu airport shong me hüyange waterport shong me train station shong me mapu hotel kahtoknyu me, yome super hotel ngohnang. Hatüopa me Modi kihpu yeje kema mapu minister VIP lan nepa jam leppu ja me G20 summit India me kahtoknyu mepu hakpayongpalan jemyangki, woipalan tüo mo hatüopa Hyatt hotel me iman-a hüke ngoiyangki. Hyatt hotel-a teman-a at me noi nge oklak ja pei hüke-e meinang she hüke-e shengemanpalan-e ipu ngenang. Sheyange Pegasus shemenpu software hatüopa-o Israel kahta lingpu ngenang. Hatüowa üjing mobile me iji manang jing mobile mo iman automatic install ne menglak sheyange tao hatüopa mobile me hanghipa toi meng ling toi me ling hatüo iman-e khongküm me hack ne meng okpu hatüopa company-o Israel kahta linge ngaipu ngenang. Leppu ja me hatüopa kaiye Pakistan jing ex Prime Minister Imran Khan i jing mobile to hatüopa software kaiye hack ne mengyangki she ipu ngenang. Sheyange Israel me Mossad shemenpu sipahi agency ngohnang, intelligence kahta ngohnang, hatüopa yonge kahtoknyu me min ngaipu, hüyange kahtoknyu me shemeipupa intelligence sipahi kahta ja ngohnang iya, sipahi yome sheyongpupa. E kaiye Iran me atom bomb lingpu hatüo e kaiye atom bomb lingne iman sheng sha wangpu hatüo, hatüopa Mossad agency lan kaiye shinge ngaiyange iman, hatüopa jeng me mopyange tei hoke bomb teikep no rocket teikep-e honghipu tan me hokpu hatüopa jing no hokpu ngohnang. Sheyange hatüopa Mossad agency lan-e Israel kahtalan hijack ne mengpu sha Israel lan jing linpu, Israel kahtalan ongyange ngohpu linpu, ülaopa tüo linpu yepalan te la-e tingyange hapa ke taitüoh-e woiye lamyong te teipu te ngohnang, tüo te hijack shinang, hijack ne meng ülaopa country me angyangki, tüo te Israel kahtalan peiyange iman jing linpu peiyange hatüopa kahta iman jat kahtalan yinne yeyangki. Sheyange hatüopa airport mih jing mih country te peiyange iman jing linpu peiyange iman sipahi shonne peiyange hatüopa iman-e airport-a khongküm me light pon yang ngohyangpoi iman-e yong wongnangpu nyak a yayange taipu hatüopa airport me angyange hatüopa üte hisap te hüjange iman jing country kahtalan phoyang ngohpu-a iman-e hüke-e yinne yeyangki. Hüwante Netanyahu jing inao sipai ne ngohpu hatüo she ja meimei keppe toiyangki shinang hatüopa ülaopa country me iman kahtalan ye, Israel kahtalan yelak jingne po wante. Tiangai napu Netanyahu, Israel jing Prime Minister inao America me aope election ngohlak kei hatüopa me aohipa hatüopa Israel lan candidate lan-a Israel lan te yohpu ngenang. Hangne she kema Israel lan me technology ngohpu, ngin ngohpu, shemelam phi ngohpu, hatüopa Israel lan support ne meng kema America me election me oklak she teipu hüyange hüke ngenang. Sheyange Philistine kahtalan mapu iman jing kahtok-a shishui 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 she yong, Israel phei sheyong she ngohpu wang-a hüyangpoi shapa shishui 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 tapu yonge kom-e tapu ngenang. Üküm na ma-o sholak hange she ngepu oknang. Numan te hatüo taowe photo kaiye haopanang, numan hatüo me nge-a tüo me wangpeng hülan mepa hülan tengoi-a aoshin ne ngohpu ünu 2022 ma aoshin ne ngohnang hatüo numan-e photo me ngepu oklak. Hüyangpoi Philistinelan sha sangpu ne ye am India-o Second World War 1943 me British sipailan ülao countrylan pei hok ngohwante India me ngaipu hahlak yinglak khongkümpu-a hatüopa British sipailan-e hahlak jingne she yah taiwante India kahtalan yonge shenyüopu kahta liyangki, hatüopa-o numan-e photo me ngelak. Hüwante British Prime Minister te hatüopa Indialan-e lai nyanne shon, India shenyüopu liküm keke hüma, hahlak yinglak-a Indiapu-a ta tei kümkei she iwante, hatüopa British Prime Minister jane yepu-a, ma Mahatma Gandhi pa hangki alipu shi she jane. Hüyangpoi teman India pa mongjang meipu country ja ngohnang, üne nyaipu hüyange hüke-e juteih meipu country ja ngohnang. India hei Pakistan hokwante Pakistan jing army 93,000 sipailan surrender ne mengyangki. Hüwante India yong mei-e imante pao tong nükpu-e India woipalan-o peiyange mei haya-e, mei ngoiya-e, mosquito net phaya-e she pao tongyange, üküm ne sign ne mengyange, jingmei jing sign ling hangei she melam phe lingyange imante, iman country temu shonne yeyangki. Tüoke-e Indialan teman-a hüke-e mongjang meipu ngenang. Americalan-a teman India te atom bomb kepne she mapu India, England hei ino mapu Americalan iman peiyangki. Hüyangpoi Russia kaiye iman peipu lam me tinyange India te kepni tampa Russia tüo hipak mo India te hüke yanyangki. Tüo jingne India America tinyahpu yelakpe min nga she melam phe crude oil shinang, min nga ne man mengpu, sham kihpu, hatüo kihpu yah peiyange India me hatüo filter ne mengyange, min nga ne teman-e motorcycle gari mapu te yeipu ngin. Sheyange India te üwang-a, üwangpa Britishlan-a püm me yalokke peiye, she melam phe angnok jing toinan hüyange diamond she melam phe yah-e taiyangki. Hüyangpoi tiang ainapa America Western countrylan peipu-a online me, yeji ma social media me mapu WhatsApp, Google, YouTube she melam phe digital me peipu ngin high level me wang me peipu ngenang shapa. Üwangwan-a iman yakem pei ngohpu shapa iman digitally mapu high level me peipu ngenang. Tüokema teman India-o, teman Nagaland-o, teman Konyak kahtalan-o, okpu shinne ngangha, yoyo hangei japa lingne ngang.